Ok, manmay, donk aprézan nou ka viré épi Loïc, donk prézidan Cove Up é Oodies. Ok, alors Loïc, parle-nous de ce que tu proposes. Alors, je vais vous parler des solutions que propose Cove Up liées à l'environnement. Donc, il faut savoir qu'on évolue dans deux univers. Donc, il y a l'univers protection de la terre et l'univers protection de la mer que je vous invite à découvrir sur notre site internet. En ce qui concerne tout ce qui est protection de la terre, donc on retrouvera des solutions liées à des solutions d'hygiène, donc plus précisément de nettoyage écologique, non invasive et respectueuse de la santé ainsi que de la nature, de purificateurs d'air pour gérer la qualité de l'air au sein de votre domicile, car on sait comment c'est important. Tout ce qui est lié à la qualité de l'eau, puisqu'on propose des filtres sous évier pour vous permettre d'avoir une eau filtrée et de qualité à votre domicile dans une démarche toujours environnementale, le fait de ne pas faire acquisition de packs d'eau parce qu'on a des contraintes liées au recyclage chez nous. Dans un second volet, pour ce qui concerne justement la protection de la faune et la flore, plus précisément de la mer et du littoral, donc on propose aujourd'hui quatre solutions. Donc la première, c'est un drone marin qui a pour but de collecter les déchets, les hydrocarbures ainsi que les algues aux abords du littoral. Un drone marin, manmay, un drone marin. Tout à fait. Un drone marin. La seconde, c'est un robot qui est fait pour nettoyer la plage. Donc cribler le sable, nettoyer la plage à une profondeur de 10 centimètres avec un système de chenilles qui permet à celui-ci de ne pas nuire aux œufs de tortue. Il ne va pas à plus de 10 centimètres de profondeur parce qu'on retrouve au-delà de 15 centimètres les œufs de tortue. Donc, c'est toujours dans une démarche de préservation de la faune et la flore. Donc un robot marin, ok. Tout à fait. Et la troisième solution est une poubelle marine que vous pouvez retrouver déjà en photo sur notre Instagram ainsi que sur notre site, hein, comme tous les autres produits qu'on propose, qui a pour but de collecter en fait les déchets, les hydrocarbures, avec une capacité de collecte de 100 kilos. L'objectif, justement... 100 kilos ? Tout à fait. 100 kilos en mer ? C'est ça, 100 kilos au niveau du ponton, des quais, donc ça se fixe. Et une fois que c'est fixé, en fait, par un système bien spécifique, ça collecte les déchets. Donc elle est mise à hauteur de l'eau, justement, juste au-dessous du niveau de l'eau, sans système de pompe pour drainer, pour éviter justement que les méduses et que les poissons soient aspirés par cette dernière. D'accord. Ça évite justement de protéger, ça évite justement la destruction aussi de l'écosystème. Ça permet de protéger les poissons, les méduses ou autres qu'on pourrait retrouver, avec un système assez simple d'extraction justement des déchets. Et la dernière solution, c'est un bateau sur lequel on est en train de travailler avec une barge qui nous permettra justement de collecter l'ensemble des sargasses qu'on pourra trouver en mer, avec une capacité allant entre 6 et 8000 kilos, donc, de sargasses qu'on pourra traiter par jour. Donc on est en train de travailler justement avec notre partenaire qui est basé en métropole, justement, sur ces solutions. Et donc aujourd'hui, vous pouvez retrouver l'ensemble de ces solutions, hormis ce bateau, sur notre site, que je vous invite à visiter. D'accord, bon, on donnera les coordonnées après. Bon, bah, c'est génial tout ça. Alors, quel a été l'accueil des collectivités, des partenaires financiers, des cabinets, et cetera ? Quel a été l'accueil ? Alors aujourd'hui, en fait, on est suivi avec beaucoup d'entrain justement par ces derniers. Là, on est en train de peaufiner, finaliser certains petits points justement au niveau du financement avant de vraiment lancer, si je puis dire, l'offensive pour pouvoir aller débloquer des fonds un peu à droite, un peu à gauche. Aujourd'hui, on espère que ça pourra aller vite parce que malheureusement, on connaît les problématiques qu'on a ici, qui ne sont pas liées à l'homme, mais qui sont liées à des délais qui sont un peu longs parce qu'il y a beaucoup de dossiers à traiter. On n'espère pas avoir de traitement de faveur, mais juste que notre dossier pourra être traité rapidement par rapport à nos besoins. Très bien. Que la banque pourra nous suivre aussi, parce que bon, on n'en parle pas assez souvent, mais c'est vrai que sur des thématiques comme la nôtre, même si l'environnement aujourd'hui est un secteur justement où il y a des besoins, où il y a des fonds qui doivent nous être alloués, on verra un petit peu ce que ça va donner, mais aujourd'hui, on est en train de finir de peaufiner tout ça pour faire nos demandes de financement. D'accord. Est-ce que tu as des besoins en matière de financement, d'accompagnement, de fonds ? Enfin, on sait que t'as des besoins en matière de fonds, puisqu'on a fait avec toi tout ce qui est études financières, et cetera. Mais est-ce que tu t'attends quand même, est-ce que tu sollicites encore plus d'accompagnement ? Tu es assez suivi, hein, tu as fait l'objet d'un article dans le France-Antilles, au Koudmen on te pousse, enfin, voilà, on en parlera après. Comment tu te sens, en fait, toi, en tant que chef d'entreprise martiniquais en Martinique ? Bon, tu es quelqu'un de déterminé, dynamique, ça c'est clair, mais c'est quand même bien d'être accompagné, donc comment tu te sens à ce niveau-là ? Alors, en termes d'accompagnement, je dirais pas que j'ai à me plaindre. Aujourd'hui, je suis bien suivi. Aujourd'hui, si j'aurais un besoin, c'est surtout, bientôt on va commencer une campagne de sponsoring justement pour l'acquisition des premières solutions justement liées à tout ce qui est la protection de la faune et la flore. C'est surtout pour ceux qui nous écoutent et qui sont en mesure de, les entrepreneurs, enfin, les entrepreneurs, les entreprises, et cetera, présentes sur le territoire, qui souhaitent s'engager justement dans la préservation de notre écosystème marin, que ces derniers puissent se rapprocher de nous, qu'on puisse travailler en fait sur une campagne de sponsoring qu'on va lancer bientôt, qui a pour vocation d'inciter ces derniers à être des acteurs justement au niveau de la protection de la faune et la flore marine. Donc, si nous avions un besoin, ça serait plus dans ce sens-là. Après, en termes d'accompagnement, c'est vrai que tout conseil qui pourrait nous être donné serait intéressant. Donc, tout est bon à prendre, comme on dit. Donc, on reste ouvert justement aux opportunités qui pourraient s'ouvrir à nous demain. Ok, très bien. Alors, manmay, donc, le principe en fait de ces vidéos, c'est aussi, comment dire, de vous demander de participer. Il ne s'agit pas en fait de regarder en fait un entrepreneur martiniquais ou une entrepreneuse martiniquaise mouiller la chemise, aller au combat, ce genre de choses. Je pense que c'est à nous tous, enfin quand je dis je, c'est tout le conseil du Koudmen Wouj Vè Nwè Entreprise, même tout le Koudmen Wouj Vè Nwè, hein, de manière générale. Sé yonn a lòt, sé ansanm ansanm, mé sé yonn a lòt. Donc en fait, nous, ce qu'on va vous demander, c'est en dessous de cette vidéo de dire ce que vous en pensez, de dire à Loïc ce que vous pensez en fait de sa démarche, de ses produits qui sont pour nous fantastiques en matière de défense de notre environnement, de préservation de l'environnement, de potentialité économique pour nous, de marché, d'emploi. Enfin, il y a énormément de choses qui sont derrière en fait. Donc, de préservation de la nature, enfin, donc voilà. Dites-lui vraiment ce que vous pensez, encouragez-le s'il le faut. En fait, ce sont autant de données, ce sont autant d'éléments en fait qui vont le conforter, qui vont, comment dire, le soutenir et qui vont aussi montrer, en fait, que ce soit aux collectivités, aux institutions, qu'elles soient publiques ou privées, que le projet, non seulement il est intéressant, bon, il a été déjà prévalidé en fait par déjà quand même pas mal d'instances, mais qu'il est vraiment intéressant, que ça vaut le coup en fait de soutenir Loïc. Et vous, en fait, vous avez deux moyens pour cela, deux moyens de le soutenir. Alors, d'une part, vous pouvez envoyer un mail à votre mairie, vous envoyez un mail sur la boîte mail de votre mairie en disant : voilà, j'ai vu une vidéo du Koudmen Wouj Vè Nwè Entreprise avec un jeune homme charmant qui s'appelle Loïc Sultan Lacrampe, qui propose en fait des produits qui s'appellent Cove Up, qui propose des solutions en fait qui vont préserver l'environnement. C'est un Martiniquais, donc il sait de quoi il parle, il sait pourquoi il le fait en fait. Et donc voilà, moi je m'inscris dans cette démarche et je soutiens Loïc dans ce projet. Donc ça, c'est la première chose. Un mail, en fait, à la mairie ou à votre EPCI, donc soit la CACEM, Cap Nord, l'Espace Sud. Ok ? Ça, c'est une première chose. La deuxième chose, en fait, c'est que nous, au Koudmen Wouj Vè Nwè, on va ouvrir une cagnotte, en fait, pour Loïc. Alors, bon, le besoin de Loïc, il se compte en milliers d'euros, et sauf miracle, on ne pense pas atteindre un tel montant. Mais par contre, ça va lui donner la force. Ça va lui donner énormément de force sur des petites dépenses, sur des petites choses. Donc vous mettez ce que vous pouvez, ce que vous voulez. On va ouvrir la cagnotte, on verra avec vous. On va pas vous embêter beaucoup non plus avec cette cagnotte. On va juste vous la rappeler de temps en temps pour vous dire que voilà, ni an lè pou palé, épi ni an lè pou fè. Et au Koudmen Wouj Vè Nwè, on réfléchit beaucoup, on parle peu, mais on fait beaucoup surtout. Donc voilà. Donc vous avez deux moyens d'action, manmay, le mail et la cagnotte. Le mail donc aux institutions et la cagnotte. Un mot de la fin, Loïc ? Alors, en tout cas, je vous remercie pour tout ce qui va suivre, pour tout ce qui pourra naître justement de cet échange. Et je tiens à remercier aussi le Koudmen Wouj Vè Nwè. J'espère justement avoir suscité votre curiosité pour vous inciter à aller visiter notre site. Et surtout, respectons ensemble l'environnement. C'est très important. Nous évoluons dans cet environnement. Notre prochain évoluera aussi dans cet environnement. Et il faut qu'on soit conscient qu'il y a beaucoup de choses qui ne vont pas. Et il faut qu'on commence à agir maintenant parce qu'il n'est jamais trop tard pour bien faire. Donc voilà. Tout à fait. Tchèk sa, frè. I bèl.